السلام علیکم۔ بلوچستان میڈیا نا سنگت آک یقیناً ہمیشہ کرے خوشی تا دے مرے یا عید تا دے مرے، نن کوشش کینہ ہراڑے ننا کرے براہوئی ئس ارے یا بلوچ ایلم ئس ارے، چاہے ہرا حالت اٹ رہینگک، شار اٹ رہینگک، پیشن رہینگک، دیہات اٹ رہینگک، یا کرے تینا کرے گدان تیٹی ہمو رسم رواج آتیٹ رہینگک، تو ننا کوشش ہندا مریک کہ نن ہمو تینا ایلم تے ہم کرے دا خوشی تا دے آ کرے اوتے است آن دپن۔ اور عید ئنا اینو چارمیکو دے ءِ، اور دا ٹائما کرے تقریباً یک و نیم بجہ مننگ ءِ۔ تو نن ہنانہ منگچر نا سائیڈا، گرگینہ غان بسن داکا منگچر نا سائیڈا ہنانہ دا خوشن خیر نا علاقہ ٹی خنان کرے گدانکو۔ تو ننا است کشا کرے دا گدان تا سیخا ٹی نن ہم کان ہمیڑے تولین، مچہ دم ہم کشینہ اور دم کشنگ آن پد کرے خوانہ دیر ئس کنین اور ساتھ ساتھ کرے ہمو گدان نا کرے ہراکہ سیخا مریک ہمو سیخا ٹی تینا وخت ءِ گدریفین زرس۔ اور ہراتم کہ نن بسن داڑے سر مسن تو ننا اسہ رواج اس دا مریک کہ نن اگہ گدان سے نا کان یا اُرا سے آ کان تو مُر آن ننے کرے توار خلوئی تمک، کوک خلوئی تمک تاکہ نرینہ اس پیش تمے مونا۔ تو ہراتم نن سر مسن داڑے تینا خواجہ مہربان آتا خوشن خیر ئنا گدان تا تو نن موٹر سائیکل ئسن ہارن خلکن تو ننا مہربان خواجہ تیکن نی تینا پاس؟ عبدالسلام۔ عبدالسلام بھائی کرے ننا مون آ پیش تما۔ تو ننا مون آ پیش تما او ہندا سمجھا کہ نن پولیو والاکن یا ڈاکٹر ان، چناتے قطرہ ایتنہ یا پین دوائی ایتنہ، سوروک نا پین حساب حوالہ ٹی تو بسر ننے بخیر اٹ کریر اور نن اوتے عید مبارکی پارین۔ تو ہراتم نن اوتے سر مسن تو ہندا ارفیر کہ ڈاکٹر ارے، ننا چناتے پولیو ہتم نا ٹائما بسنن، ننا چناتے پولیو ہم داسکان کس داڑے تروک متنے۔ تو پین ننا است خواہک ننا چناک ہم کرے دا بیماری تان مُر مریر۔ باید حکومت کرے دہن انگا دیہات تیٹی، دہن انگا گدان تے ہراکہ مخلوق ہرا کرے رہینگرہ، چناک تا رہینگرہ تو اوتے کار اوتے حال احوال کیر، اوتے پولیو نا قطرہ مریک یا پین بیماری تا حساب اٹ مریک تو اوتے کار دوائی ایتر، دا تمک مریک انتئے دا ہم اسہ ہندا ملک ئنا شہریک اور دا تک مریکک۔ دا ٹائما عبدالسلام بھائی نن تو زنڈوک اور اوڑ کرے مارکو تے اونا بغل ٹی۔ عبدالسلام بھائی کنے کل آن مست نا عید مبارک مرے تینا سنگت آتا کنڈ آن پاوہ۔ خیر مبارک مرے۔ اچھا، دا پا عید ئنا دے امر گدریفیرے زند تا؟ یارہ بس عید ئنا دے ہم خوشی ئٹ گدریفین۔ او عید ارے داڑے نن مسہ ہمسایہ ان اسٹ ایلو تو مطلب عیدی تڑین، او اسٹ ایلو تو مطلب تعاون کرین عیدی تو، او عیدی تون پا گدریفین، ولدا او ہنار اوتا اراغا ہنان عید مبارکی کہ، او ننے آ بسر عید مبارکی کرین۔ او عید آن پد داسہ ولدا پین تین دانگین قریب دوست آتے آ ہنان۔ او ہندا علاقہ ٹی ہر کس خوش خوشحال، او سیل تک سیبی تا ہر کس کائک، دا ٹائم ہندا علاقہ غاتا بریک غریبی تینا ہمو ٹائم پاس کروئی، وخت آک اللہ گدریفک۔ او داسہ نمے خنان، نن پانہ پولیو والاکو بننگ ٹی ءُ۔ او بلکہ ننا چوٹو تے یا قطرہ ایتور یا پین۔ دا ہندن خو ہتم بسنن، ہمے کہ مسنے داسہ شش تو خڑک تمنگ ٹی پولیو والاک بتنو، ہچ خنتنن تا۔ داسہ نن نمے خنان کہ یار بلکہ پولیو والاک بننگ ٹی دوائی نا حساب ٹی چوٹو کہ دوائی کشان نن نما خذمت حاضر مسن۔ او نم ننے عید مبارک پاریرے، نمے عید مبارک پارین۔ مہربانی۔ ہرا چناک کرے معذور ءُ کہ اوتے پولیو نا قطرہ تننگ تنے، مخلوق پائک او معذوری نا وجہ کرے پولیو نا وجہ مریرہ۔ تو نی پاسہ کرے باید پولیو نا قطرہ نا چناتے ملر تاکہ او بیماری تن، پین معذوری تن بچر، ہندا پاننگ خواسہ؟ او، ہندا پاننگ خواوہ کہ مطلب معذوری تیان بچر، او سوروک نا حساب آن مطلب صحیح مریر، او بھلا گڑا ارے دا ہراکہ سوروک کہ ہندا پولیو والاک ٹوکا ہتیرہ خلیرہ، ہموڑکن جوان مرہ دا۔ او بھاز آ مخلوق ہندا ٹوکا نا سیل آتیک خلیک، او ننا پیشن آتے ٹوکا نا سیل داڑے ملپک، بگس اسپتال آتیان، اسپتال آ کانہ پا نم پیشن نا بھلن کنر تہ داسہ ہراڑے دا ٹائم اٹ لگپک تا۔ او نن مجبور ان پدی ہڑسینگنہ تینے تا بس توکل اللہ آن تموک۔ اچھا عبدالسلام بھائی، نی کنے اسہ ہیت اس پا کہ نن مطلب کوئٹہ ٹی رہینگنہ یا پین مخلوق کرے کراچی ٹی یا ایلو شار تیٹ بھلا بھلا رہینگک، بنگلہ تیٹ رہینگکک، لیکن کرے ہراتم عید ئنا دے مریک تو ہر اسٹ تینا زند ئتون مصروف مریکک۔ اگہ عید قربانی اس کرے تینا ایلم ئسے ہنا ہنتو، مطلب داخس کشفکک، واپس تینا کاریم تیا مشغول مریک۔ لیکن نم دنکہ پاریر نما زند ئنا اسہ جتاؤ خوبصورتی سے، دنکہ ہرا براہوئی رسم رواج آک مست ئنا مسنو کہ نرینہ غاک اسہ جاگہ ارغ کنیرہ، زالبول آک اسہ جاگہ ارغ کنیرہ، اسٹ ایلو آ کارہ اسٹ ایلو نا خوشی تے۔ تو کنا خیال ہمو ڈکھ ویل آتا نم کرے دا جوان انگا ایلو تیٹی شکر ادا کیرے۔ یار ننا شکر خدا نا تیٹی کہ ہندا عیدی نا حساب اٹ نن بھاز خوش خوشحال ان۔ مریض اس مرے، کل ہرفنگ کہ تے کانہ، او ننے آ بریرہ، نن اوفتا مریض آ کانہ۔ دا ٹائم نن بھاز سہولت اٹ گدریفینہ، ہراکہ نم شار والاک او مریض اس مرے، ہرفنگ کہ ہنپیرے تینا کاریم تا مصروفی آ ٹی اختہ ارے۔ او بھلو مصروفی آ نمے تمک، ننے دنو مصروفی آ اف۔ او ننا مچٹ آن بھاز ہندا مالداری کہ ڈکھیا ہندا حساب اٹ پین ننے ہچو مصروفی آ اف، خوش خوشحال ہر کس زندگی تون تینا۔ اچھا، وخت اس نما است ئنا کشانے کہ نما دا چناکو دا بھلن مریر، دا خوانر، تعلیم حاصل کیر، انت پاسہ دا حوالہ ٹی مستقبل تا جوان مرے؟ او تعلیم نا حساب ٹی ہم ننا چوٹوک تعلیم کروس تو بھاز مشکل آ جوانو حساب اس ئس۔ تو ننے دا پیشن اٹ دے تعلیم ایتو، دے ہم ننا حساب ٹی مرو۔ ہراکہ ننا دا پیشن ناکو او اسکول آک ایریا ٹی اریر، ماسٹر آک بفس، اف ڈپٹی نا ایترہ، نا حساب ایترہ، چوٹوک کارہ ہم تو ہندن واپس پدی بریرہ۔ تو نی انت پاسہ، دا زند اٹی نی امر خوش اس؟ مخلوق بلڈنگ آتے خنرے، وخت اس نما است کشپک کہ نما ہم بلڈنگ اس مرے ایلو، یا تینا دا آسرات انگا زند اٹ خوش اس؟ یرہ بس ہندا زندگی کن خوش اُن، بلڈنگ آتیان بس نن ہمو ننا وس اٹ افس۔ نن خوش خوشحال اُن، ہندا ننکہ بہتر۔ مطلب نی دا پاننگ خواسہ کہ ہمو بلڈنگ آتیٹی ہمو مرک، زند آک، ہمو خوشیک کار، تو اوتم بایدے کرے ہمو بلڈنگ ہم مفس۔ ہمو مفس۔ ہمو خوشیک افس ایدے۔ تو نی انت پیغام تننگ کیسہ حکومت ءِ کہ بایدے نما چنا تا علاج ءِ کرفے یا نما چنا تے تعلیم ایتے، دا حوالہ اٹ انت پاننگ خواسہ؟ دا حوالہ اٹ نن پاننگ خوانہ کہ مطلب پولیو والاک مطلب شش تو آن پد ننے آ چکر ایتر بریر، ننا چوٹوک اریر۔ نے خبر ءِ پولیو ہر تو آ مریک؟ او ہر تو آ مریک تو بس ہر تو آ بریر، ننے شش تو ہم پورا مس داڑے ہچان ہچ اف، نہ پولیو خنان نہ حساب ہچ اف۔ ننا پیشن ارے پولیو والاک ہم ننے آ بفس۔ اچھا، دا وار مالداری نما امر مسنے؟ ہتم نا ٹائم آ پال اسکہ، الوکہ یا خشک سالی اینخونو سال مچہ ڈکھیا مسنن، ہراکہ خدونو سال اسکہ نی بسوسہ دریسہ پین مخلوق دریکہ، بھلو آبادی اس، بھلو پال دائے حساب ہر گڑا اسکہ۔ اینخونو سال مچہ بھاز ڈکھیا اسن، بس برسات دائے آبادی الو۔ مچٹ ہم بھاز ارے ڈکھیا اسن، بس مالک ہم بدحال اسرہ، اینخونو سال ہندن ئس۔ اچھا، دیر ہراکان اتیرہ انت، دیر ئنا دیر اکثر دا برمغاک، برمغ آتیان اتینہ۔ ہراکہ دا علاقہ ٹی کس اجارہ ہرفینے، کس جند ئنا جائیداد ءِ۔ ننے جائیداد آک دا ایریا ٹی افس۔ نن ہم تینا غریبی تو وخت گدریفینہ، بس سال اس داڑے، سال اس پین جاگہ اس، خدونو سال نوا شار اسٹ۔ اینخو داڑے سال اس لیڈی دشت آ۔ بس ہندا تینا زندگی کروئی، وخت ءِ دکہ تروئی۔ لکھ منت وار عبدالسلام، یقیناً دا نما مہر ءِ اور نم ہرا تینا زند اٹی خوش ارے، یقیناً دنو خوشی نا زند بھاز کم مخلوق ملک۔ اور نن ہندا دعا کینہ کہ اللہ پاک سرکار ءِ توفیق ایتے، اونا بندغ آتے توفیق ایتر تاکہ ہر تو آ کرے، اگہ ایلو چنا تا حق ارے، پولیو نا قطرہ نا یا کرے خسرہ نا ٹیکہ لگک یا پین بیماری تا لگک، بایدے کرے نما چنا تے ملے۔ اور ساتھ ساتھ کرے دنکہ نی تعلیم نا حوالہ اٹ پاریس، بایدے کرے ہرا این جی اوز آک کرے دعویٰ کیرہ تعلیم نا حوالہ ٹی کاریم کیرہ، پارہ کرے نن چنا تے تعلیم ایتنہ، بایدے ہندنو این جی اوز ہندنو کاریم کیرک کہ ہرا خانہ بدوش آکو، ہرا کرے گدان تیٹ رہینگرہ، دانگ اینگ مسافر او تو اوتا چنا تے ہم بایدے تعلیم ایترہ۔ اور دیر ئنا حوالہ اٹ پاریر بالکل مالو کرے وخت آک اسرہ کہ ٹیوب ویل آک اسرہ، کاریز آک اسرہ، مخلوق ہموتم آسہ کرے تینا وخت ءِ گدریفیکہ۔ اور داسہ کرے مشنکو مر آن کرے، زالبول آک مریر، نرینہ غاک مریر یا چناک مریر کرے، دیر اتیرہ اور نم تینا دا زند ءِ ہرا تیر کننگ ارے، دا بھاز خوشی نا ایلو سے۔ اور کرے نم تینا زند اٹ خوش ارے، یقیناً نن پین تین رہینگنہ اور ہرا مخلوق رہینگک پیشن تو واقعی اوتے کرے تینا ہمو ایلم ئسے نا ہرفنگ نا ہم ٹائم مفکک کہ نن کاو تینا ایلم نا ہرفیو، یا مریض ئسے نا یا فوتگی اس تہ مریکک تو سال تا سال پد کہ گڑا برورک ہمو شار تا چکر خلور تو پارور او کرے فوتگی مسنے یار فاتحہ اس کین۔ تو نما بھاز جوانو زند ئسے، نن دعا کینہ کہ اللہ پاک نمے ہمیشہ خوش تخے، آباد تخے۔ سنگت آک دا ٹائم آ کرے چا تیار ءِ اور داڑے نن تو گڑاس پین سنگت ہم موجود ءُ تو کنا است خواہک کرے او سنگت آتے ہم نمے نشان ایتن، انتئے داڑے کرے گڑاس مہمان ہم اوتا بسنو۔ اور دا کرے ایرانی چا کرے، دا ٹائم آ کرے ہرا ایرانی چا پارو، دا خواجہ ننکہ ایسر۔ اور دا اوتا مہر ءِ۔ گڑا دادے کہ مہر اٹ اسہ گڑاس دیر ئنا گلاس اس ملم تو اوٹی کرے اسہ جتاؤ ایلوس ارے۔ تو لکھ منت وار سنگتاک، ہرسا ہن ارے، تاکہ نن تینا دا زند ئنا ہراکہ ننا مخلوق آکو ہراڑے تینا زند ءِ گدریفنگو، نن ہموتم کرے ہمو خوشی تے، ہمو ہرا مشکلات آکو تا اوتے اسکان نمے سر کینہ اور نم خنبو کہ بایدے اوتا چناتے کن گڑاس مرے۔ لکھ منت وار۔